Indinde haaneena'o gaddi qayooche wodde digenoon danetina'o boono tunoone Bilxiginne Paarti Kejjinne Guude harchiyoon daameche yaabechina'o gettete. Yaabechina'o boono danet hariyoon gaache dashi kindiyoona maccooch gaacoyimo hakkeem shuuneena'on boono gawaatiyemmoch hebichomuno. Ubbe gattoona dachon boono koberiyemmooch Kafi Guude inde qejjechi Doono Indaashaw Kabbada shalligichitoona. Qayooche digenoon daanoona yaabechina'o ariyoon boono shaddiyemmooch malloon hallito tunoon dechi dubbiyooch qayoon gaddeti Bilxiginne Paarti yaabechina'o. Abichite mina'o hanachichino ichet haaneena'oche indindeena'ona. Diggo wama, diggoona beetote oogeti Kafi Televizhiine dabbachina'o dabbeeto motishbeeto Kafi Televizhiine kochocheni saato badahana chaqdaton haanoone yabona. Balacho balagon gaddem tane qalami yagotna ba. Anshekuna no begem haano ano bashemuna. Gaddi qayooche wodde digenoon danetina'o boono tunoone Bilxiginne Paarti Kejjinne Guude harchiyoon daamechi yaabechina'o gettete. Harchiyoon daamechina'o Xalle dubbiyooch gawaate beet ume shuuneena'o no guuddi qayetina'o boono tuno brete Taaddese Wolde Sanbatich daakko beet. Bilxiginne Paarti yaabecho raggooch shuunoona shallige ikkittinoo beemmooch natinatoona iiqqe umi harchiyeena'on immibe waatem. Gutto maara shimitte maareena'och daakketatoch gaboona gatteena'och daachittino imi yaabe shalligoona showe daqqoona harchiyoo ichetem. Yaabecho harchiyooche biiranet ariyoon shuune toommooch hechiyooch ariye shaddiyoo qayimmo tunoona. Yaabechina'o barbare kitamiteena'och beeti gallaame herechina'on guuddi qayeteete. Yaabechina'o daggooche Doono Habtaamu Belay, Doono Alemu Asefana Genne Gennet Alemayina harchiyoon gaddi qayoona yeshiyoona dabbimmon iteete. Harchiyon ciinnemmona showee raqqoona showee ragge shaggeti daqqo amo shaahiye, and beeti Itophiye amon bi shaahabeeto, bare agetona abichite no tophiyemmo. Ebini anommona ebi aaf beeti taato ikke gatto baach, goye gattoch baach koonjo immibe bi shuunebe yaggito arche. And wotta hin Bilxiginne Paarti wodde gatto ibeeti mooyon shalligooch gedona bi yaabechon daqdaqqoona harchiye iiqqe umiye harchiyo bi mimeti mooyina'o beetete. Harchiyeena'on no ciinnemmona illa no illa harchiyo baach tuniyaan beetena shuunooch kindire yeddesh no dubbiyooch no duggooch nooch beechina'ochi beemi hinnoon no shaddiyemmi hinnoone beeto. Harchiye qoodechina'o daakkoona harchiyo ebiye aaf goye gattooch baach giit koonjoon shaddito tunoono malletetete. Kejjinne Guude yaabechina'ochi harchiyoon ciinnemmona ebiyaafi icheebeeta harchiyo poletike guudoonane bi icheebeeto. Tunebaani and indoona hini no daammete harchiyo awudde gattoonoona yaaw shuuneena'on kubbim hinnoona shuunoon kubbim hinnoona baach tuniyaan beeta showe daqqoona weena showe tiqqoona beeti ikkikke gallaame herecheena'ono ciinneto noone. Ebichetimona wotta ebi no ciinneti gallaame herecheena'on kaamittinoona yaabecho no tunoommona no dubbiyoon wochiresh no aano ikkikke time shuuneena'o beetete areena'on toommooch gamichire gaminoona yaaw deshi no kindimmona qiiche qiichiresh no shuune minneena'on toommooch no tiijjito bi tunoone ta waana beeti digeno. Yeshiyoona harchiyoye daakkoona gaddi qayooche boono danet gallaame herecheena'ono tiijjitete. Ibareyon xephootun yoona yaw no dubbi dubbiyoon no ciinnemmona andinich Xalle rubbooch no ammona wodde gaamo weena'on ciinneton ejji mandero nalloona wodde miimina'o arooch danet daacheena'o ejjeena'o baakke mandero gabexe mandero wodde weena'on ciinnabeena doyo baach tuniyaan beetena tegbaaroona no danet wodde wodde mooyina'o beet qoodooch gaminoona hin harchiyooche yaw wodde ippiyoone no maacano daneto obich dish damma no shaddiyem mallo beettunoone hin harchiyooche ta digeneto. Paartichi initiative tuneti koridere umiyo Boongi kateme qeddoon shaddiibeeto tunoono no gaddi qayoona xiishitone eteete. Korideron ciinnemmona korideroolla ebiyaafo laggiisha ciiggo gooro hacane ebiyaafoona yaw Kafecho bi qellich koridere shalligo beettunoone digeno bekki beeto. Ebichetini Boongi katemo shuune korideron ciinnemmona wodde shalligeno shaddi shuuno shuunete begga baach tuniyaan beetena. Shalligo baach tuniyaan beetena shalligoon shookki kindiyoona bekke shuuneena'o oogchi imirikim shuuneena'o no ciinneti noone beeto. Ebare shaahaniyoon bulle xaa'oochona bulle katemoochona gamichooch no ubbeyoona no daammeti noone beeto. Illa roshe kotta hini bedda no ammona wodde shuuneena'o wodde shaddo dewakkemmito no shuune gaata no shaddiyaache mooyo aalle tunoon no ubbich qellooch maa gishu no deqqa no wotteti kaattoone ta daneto. Boongi koridere umiyooche no tiyemmona ebi aafiya no Boongi katemo weena no guudo geto bi beet daqoorche. Tunabaani and hana no geddeti qayon ciinnimmona ooge imirikkimmi shaddeeto mooch. And shadde daqqoona woddo hammeto negeto tuniyaan beetena time shadde shalligeena'o beetino tuneti qoodooch oogeto mo ciinna qaye daqqoono qaya ana yaw qoyito immabe no heechete yo beete. Harichiyo aaficho ee baritoona ariyee shuunee na'on xeppitoo shuunoon biriitinoo wotta xallee dubbiyee inde qeejechinoo doono Attirse Shataachi yaabechina'ochi qayoona dubbiyoochi beeti shuunee na'on ciinnimmono dabbimmonitone. Hagoor ichee beete harichiyoon ukkiroo damme immo tawo damme immo haddinoo immeemmi mooyina'on technical onane bi ichee beeto. Amoonen ne kitaamitooch ne shuuniya gabito. Amoon qannayitine, amo echeto beete. Beeti mooyo bi tunooche tiiqqiina ukkiroo maacoo kuxxii dameeti shuunoona. Maccoon shaddoo hakkim hinnoona, ketaamitoon shaddoo hakkim hinnoona. Bi amme mooch timoone beeti moone tawan beeto. Illa hanaach daqdaqoona no dabba bee waati mooyina'on ittoshiyo dabbi ciinnitote. Emirikkim hinnoonane bi waa beeto. Demba no hammemmoona dembe bagge akkabaabooch no ciinnemmoona enterpriseoona koceeti bushisheena'o. Ebi no paartichi initiativeoone. Baakkoon abichi boono shiime yechi beetooga, gabxoon abichi boono maratii beetooga, abichi bedda dammi boono kemmi beetooga gaminoona ciinneetoon. Ebi paarti initiativeoone. Bunoo no kitaamitoochi ebi aaf bunoona ariichiyaan kitaamitoone xallo. Angeshe showo bi tunooche tiiqqi teephoone gochee beeto. Kaameshe qoone gochee beeto. Baaqeelo ateruwan gochee beeto. Gamino biin ariichemmo toonoone. And bunoona taato gedditi shuuraarikkoona no gonaatittinoone no malletoontene ebeeti timoono yecheto hach gaminoona bune shuunoon shuuna bee waatoon. Ebi paarti degoo demba beeti ukkiree na'ochi yaabechina'ochi ooge maace kuxe degoone bi waati daacho. Anduwa no immoona leemaat turrufaatoona no ciinneti ejji manderoon ciinnetoon. Ebi gaanno no gochechooch bi gaanno tune mooch bi koteto amooche amooche tiiniye. Dembe giibeeti daga dabbeena'o xaafechina'o. Ne deebeti senedoon haddire tagbaaroona bekkiina getteemmo tunoon bi deebitooche tiiqqiine beeti moone beeto. Gurmaashe na'o shuunaallo tunee taato kishoon quyoye shuune hallecho tuno qaawiheeyito. Bi doyiti injineringe shuunoon shaddoona goye gattooch gimoona uumii beeti gurmaasho injiner Taagaay Gebra Mikaelne. Ebixa oochiraneeti Kafi guude iiwe yaabe wulleno doono Aklilu Asafi boqo doona yaabecho harichooche biraneeti ariyoona gaddi qaye xidoyoona mashaamiyoona bi kitaamitooch shuunooch biheechiyeemmocho shalligichitoone. Bariqi huwaano bashammoona qayooche digeno danoona yaabechina'o ariyoon boono shaddiye mooch malloon hallito tuno biriita. Medemmer taate shalligo kutina'och daachitino chayimme yaabe qaaroona Bongi katamoocha keejinne guude harichoon daame beyagiti Kafi guude dagge taate yaabechina'o Deechi dubbiyoona awuraaddi katame qeejooch gawaate beeti uumiye shuuneena'on guuddi qayitata. Harichiyoon daamechi yaabechina'o Deechi dubbiyo Dinchi shaaye buchiche aadoon, Bahaland bune uumiye aadoon, Erimme xugge magge koridere uumiye shuunoona barbare gawaate na'on guuddi qayitata. Baregaa'oona wotta harichiyoon daamechi awuraaddi katamooch gawaate beeti katame koridere uumiye shuune na'on, ejji gafoon daakka paarti yaabitiroona katamooch gawaate beeti uumiye shuune na'on guuddi qayoon gadditata. Harichiyo gadde qayoona bi degiyo daakke iiqoon halloona daacheechunoone gawaatooch malloon hallimmo tunoon yaabechina'o getseta dabbu wottobun. No ciinnat wodda meeti mooyino beetete goyoona shuune beet shuunoono ciinnimmoona leemaat turrufaatoono tunabe bune uumiyoona tookki no ciinnat gaawa macacikkim mooyino beetinoone. Ebe maachoota katamoona ciinnimmoon leemaat turrufaatoono tunabe barbare shuunoon no ciinnat mooyo beete gaawa mooyoon no beeggata. Hanaachita qayati mooyo ibaro worga kimmiti worganiti wodda mooyina'onane taranato. Noona daamiye no dubbiyoochi no shuunemmi wodda shuuneena'on beqqattaane. Hanaach no silxanoon tookkiqqa nooch aaqimo tunoommone eqqa nooyito ikko ejjeechi gafoone. Ejji gafo bi shaabba beet miimo biichi maggoona biichi ejjo boono shaabba beet booto boono beemo bareena'o wotta boono qelloona boono beemo ebi miimo wotta shiijjat miimina'o. Hanaach wodda ashich gaaco boono immito wodda ashich 300 beddim ashich gaaco immitina'o. Dubbi doone ebi gaaco immitina'o qemqemoona amsha maccooch immi beeto tayimmoon wodda tomokkiroon deqqaammannoone. Baro wotta no ciinnato hin katamooch, katamoon uumiyooch, katamoon zemenaawo tunooch, katamoon bara katamo bedditi booto bechooch ooga shuunoone shuuneeto. Hin katamoochena no deqqaammato hin poolo shuuneeyo ooga moone. Poolo wotta and no beqqato noochi woraafoochalli dubbiyooch wodda booto be'anno. Wotta hin dubbiyooch waaqqa poolo no be'o. Bara dubbiyo noon keqqichiqqi shuuno giijjemmi daachoone woyna koonjoone nooch ichato immonane tadaammammo. Ejine guude Bilxiginne paarti yaabechina'ochi qayoona no budine shabaatto no neella no guuphoona noochi shaggito awuraadi dubbiyo woy Deechi dubbiyo neella no waatinoona wodde mooyina'on ciinna bee waatoon ikkine daqqoochena Shayi qexele woy Shayi qexele buchichoon ciinnatoon arooche dabbi'ina eechi gafoon ciinnaton arooche dabbi'i ejji gafoon ciinnaton andotta no beeto oogeti gaawe macecikka beeti awuraaddi Deechi ingilla awuraaddi qeejje kateme qeejjon no ciinna beetona no ciinnamona oogeti macecikki minnona gaaweti kateme qeejjone no ciinna beeto. Al hin keejine guude yaabechina'ochi qaaye hinnoon no ciinnamona no shuuna beeti no qeejjoye maach bare dubbiyena'ochon guudda no ciinnamona gaawochi imirikkimmo taate sheeron taate yaabon dabbit hinnoona maccon tiijji beet hinnoona woddo no ciinnato beete. Ebi no ciinnaton wotta aabichi daamire gamichire no dubbiyooch no kateme qeejjooch gamichi shuunehone ii beeton wodde doyoo no daammet hinnoone beeto. No qayetina'oche leemaat tirufaato geta taatona initiative tune kinditina'o no ciinnatina'o beetete eboshiyo baha no ciinnammona hini keejine guude yaabechina'ochi silxanoona guttinne woy keejinne sanedo no qanna no ciinnat industirina beet moon gaawcha'a baha no ciinnato beete. Arooche beshetawa hini ermoochi shagga ana machi gafoo no ciinnato beete. Machi gafooche beshe'i halla gurmaasheena'on aabichire shuunooch giijjehone hini leemaat tirufaato nagata machi mandero nagata koce waaton aabichire gurmaasheena'on shuunooch giyeheete ii beeti no ciinnat hinno beete. Arooche besheta halla gochi qeyi beetina'o kateme qeejjechina'o aabichire boonoshi daaddoochin leemaat tirufaato gette beeton shuune beeyeheetena boonoshi beemon gamichiyeheete boonoshi gamiyon aabichi gamichi beeye ii beeton no ciinnato beete. Ebiyo gutte keejje goyechina'ochi daaddon guudda no ciinnat hinnoone beeto. Ebiyo no ciinnatina'o machi gafoona halla aabichire buno bechire boonosh daaddooch boonosh beem hinnon gamicheheete ii beeton no ciinnatina'o beetete. Anaachin geda shabatte qamoni hini doyon daammetonoone woy archiyon daammetonoone tunebaan hin geda gutte kaallo ta waati archiyoochena hinini oogiyoona beshi ani ta ciinneto immona wotta hini gaddi qayo no gedda beetoochena no hamire no showoochoyena no shuuna beeti shuune bootooch bariti shaahaniyo tunere shuunere no bekkeemmo tunooniye ta daneti gaddi qayooche ta daammeto. Ebin immona wotta hanaachi no beeti beemo no shuuna ashadde gaata daakkoona wotta no shaa beeti bushooch no bechiyemmi qihoone woye harichiyoone ta daammeto. Taachoochena ebin ta daammemona wotta ta xuggooch shaadda'a ta dubbiyooche shaadda'a ta xuggooch daakka beessebe yaabe dech bedda hana hini ta daamme ta archiyoon kindeemooch yamoo icha ta kinda beetotonoona ta daamme shalligo ebin shaahi. Bari gihona'o beshemmona Shiishoinde dubbiyooch gawaate beet uumiye shuuneena'o bare kuxina'och gallaame bekkeena'o tuno getteete. Medemmer taate shalligo kuxina'och daachi tunooch hayme yaabe qaaroona harchiyon daammi toommooch danebeet keejjinne guude dagg taate yaabechina'o dubbiyooch gawaate beet barbare uumiye shuuneena'on guudi qayeteete. Saamiyeel Qoccitich daakko beete. Yaabechina'o harchiyooche boono danet ariyoona digenoon shuunoochechiyo boono hakkemmooch ariye shaddiyoona gaddi qayo ooge heenechone. Ebin digenoona keejjinne guude daggi taate yaabechina'o Shiishoinde dubbiyooch shuune beet uumiye shuuneena'on guuddi qayeteete. Ebi qayon beqqimmona no aadooch qoyitoon immit yaabechina'o dubbiyooch shuune beet uumiye shuuneena'o kuphimmina'one iteete. Keejja hindindamoon qayetonoone. Keejja hindindamoon no qayemmona shiijjoona amoo beete ii beeton qayetonoone. Shiishoinde dubbiyooch shiijjoona amoo beete, machi shiijjoona aabichina bi shiijje beeto, ebi aaf doyeti machi shiijjoyena andandira machi shiijjo amone ii beeton bariqqa no qayet mooshone beeto. Shiishindi katemooch no hammona illa initiative-oche ikko koriiderone. Koridero aabichinane maccona mashaama bi shuune beeto. Aabichiqqi mashaami'i shuuniyo hakke ii beet mooshon no ciinnemmona macco bi aalla mashaamiqqi bi aalla gibene i getteet geton waaye'ina bi kexon taachi'i kotet kaattoona bi shuuni beeto tunon no beqqet moosho beete. Shiishon dechi ta ciinnara amo'ona, haashe irbaato ta ciinna'ona dasimiye. Guttinoochana buno ta ciinna'ona dasimiye. Keejjinoochana kateme dizaayino ta ciinna'ona emirikkiye. Ebo omon eba dizaayinona no ciinnati ciinon daamire no xuggo bi bedewos, masarate limaato hamire xuggo bi bedewos arona ciinnaqa ebina digenawo. Qaawe teeppo ii beet mo beete. Qaawe teeppo ii beeto yaw shaweto, oogat initiative oogete shuune beet shuunone. No paartina yaw no gujje ministere noona ooga shuuno qina kaatto bome shuune be shuunone. Ebin desh kindiqqa waana bolla be xuggosh no ciinnato beete masinoona ummi beet teeppo. Aro no ciinnamona woddiqqi emirikki beeto woddiqqi macacikki beeto shaweto mo shuuneti shuuno beete. Harche daammechina'o daakkoona gaddi qayechi gaacon tiijjiteete. Batteqqi beetino ito magaana boono arsa gaata, farti xannaybe xannaybe xeebbamo inon itoshi dekka ta tallibe gaata gamne iti gabon yecho. Eberemba amarke shayne gete bi ceeggemomon no shawo ceegge wo tunone. Oogat qaato ooga gugguto taa beete. Ikke akkababoch beeti gaannon, ikke akkababoch beeti shuuraron, ikke akkababoch beeti shuunon gamichiqqi bare akkababoch gamichiqqina shawetookki tate daachona, tate shuuno shuunere, tate daachona asho deyemmoch bi gaacci beeto tunoonana, shalligoon shuunoch wochoch, ooge gaaco immi beeto tunooni hanaach ta qayitoche ta diggeneto. Yaw ande, ለምሳሌ maachi mandaro no immona, eechi mandaro no immona, gabi nona, are mandarochena. Yaw bi potentialoch innane bi koceto. Maxo ebi xaa'och mashamiye, eeyo bi xaa'och mashamiye immi mo beto bi tunatoch. Aroche time bi koce be gata ciqqi tuniyam betena gabi nona, eeyi yeyo aroche keye getenane. Ebe yeyo keye, hin kitaamite gabiyo keya, aroye maach beshesh, aagato keya, shaweto keya, maach hamba, dolaro danibe getone. Indittinona ebineekko qaayi beeto. Kicona ikonomi toommoch ooga gaacachona getona bi shuune beet shuuneena'o desh baalagaron no ciinnat no. Ebi qayoche boono danet digenoon boono kococh kindiyoona shuunoocheech yemmina'o tunoon biriit harche daammechina'o. Yechetiyammon toococh shakkiyoch gogoona shuuno qaawihe iteete. Qayon gedditi yaabechina'o, hanachi ciicheeti shuunon xepho tuniyoona, ubbe dubbiyocholla boono gamichimmo gaata, ubbe dubbiyocholla wotta no gamichi gaata, nooch woddamo beetone, gaawe aaco nooch beete, gaawe shawo nooch beete, gaawe shalligechi shuuno hakkimi macco nooch beeti qoodoch, anno ciinneto no, no dubbi dubbiyona, no akkabaabona, shuunere daacho deebone, ii beet wocho beshibone, ii beet mooshone beeto. Ebi shuuno ubbe macco daaddoch hamo, ubbi gochi qeyi beet daaddoch hamo bi qaawiye no. Are xuggo beeti shaahaniyo bara xuggoch kimo bi qaawiye no. Ebi qaawiye, ebin gabchi qamo qaaye. Aashoona maadda haasa mender gete kotta xaa'o beeti mooyo bara ebi aasho shiijjo hakke kitaamiteena'o hindu bi erago beetina'o cubba hamo bi qaawiye beeti moota abbeete. Ebiye maach ebin waaqa yati duubbiyeena'o katame qeejjeena'o ubba ebin emirona daammiqqina boono daaddoch kindiyo boonoshin qaawiye ebin manjiqqi shuunaqqina guude daqqona oogati daachon gogonde bo qaaye beeti wocho tawan beete. Genneena'ona nallefeena'o toommoch shaggi toommoch dane beet miixon wushiyoch koce shuuno qaawa beeto tunon Bongi Polytechnic Kolleejo harchita. Anime miixon ha iyona shiijeron hallooch hayimmi yaabe qaarona agete daqqona shasha awuddine kallech Tophiye daqqona wotta hiyinne kallech anime miixe wushiye xoobo Bongi Polytechnic Kolleejoch aggita. Tamrat Haylich dakko beeta. Xoobocha waama diggona waatotem wochoon beshiit kolleeji akaademike diineno genne Lexifa Ahimed animoon xephit miixo maacheena'ona nallefeena'o toommoch bi shakki beet kepho meeto tunoon gettichi. Macco wushiyeqanna bi qoodoon kechemmoch digeniitone. HIV edisona animoon xephit miixo kette gommona bi gaminni beet xaa'eena'oche ikko kolleejo tunoon malletechi. Doyechina'o boono iiwittino quyet kaattona doyo boono hakkemmoch tuniyo no obbi waane quyehe itone. Hin baare gaaco illa maache bushisho toommoch shaggi beeti hayiboon. Wushoche no baara beeto anache. La no kollejoche wodde maache bushisho woxxateena'o doyi beexxa one, ebich maache bushisho tunaba, anamina'o boonoshi toommoch shaggi beeti hayibon wushona, haibo shaggimona cikkiyanon, ebich qihon bullichona shakkiyona, bushishon quyona gaache beete geton. Kafi guude gennona lefo gurmashona iibar yemoshe yaaboch genneena'ochi shuurarikke qoodiye gamiche guuphi yaabech doono Asrat Bogal bo qoodona anime miixon wushiyo eboommono halle bi danimmona wotta sheeroch archiyona ubbiyona bi qoodon keyo qaawommo tunon digeniitone. Hanachi inde baaro indittinona no baarimmona gutte mooyo naboo tuniyoonane. Ikkino amone, miixo shagachemmoch bulle macce kuxona amo qaawihe digeno bi yechemmommoch. Amocha gata miixo shaggi beeto maache no immona woyena no indene, no magechine, no bushene, ina no gishene. Bulle gaaco no rana beet no mane toommoch miixo shagachemmoch boono ga'och beeto noone getoch, no nacce naaboochena hin nacce irbanon kaqqi woye geddi ina, no beeto noone ina, no kishon tiiji ina, woge gimoche hanach hin baaroch no waati naabo getone. Baaro wotta hanachi baaron no baarimmon amone, gonde doyeti gonde miiximmi shuuneena'on. Shuuneena'ochi toommoch digene yechiyona. Ebin waayemmi macce kuxina'o digeno yechiresh, no maneena'o toommoch miixo boono shakkiyachemmoch tuniyoche. Asho noone, miixo shaggatoch halla aabichemo noone getone wondi ta getteetommo guttino. Miixo shaggatamone, ta amo geddiye. Ta amo geddi ina miixon aachi beshoyena miixon ciinnim kuxoch. Miixon ciinnim kuxoch beshi ina men miixo shakkito dojje shuunon birammemmon. Tuniyona miixetoch qaawi beeti bari bare degeena'on imoch. Hanachi baaron indittinona no baara beeto geton. Koyoona shaahimmi nabeena'ona hallee beeti animee miixoo genneena'ona nalleefeena'o toommooch oogee miixoon shakkii bee biyaagoo malleteete. Xoogoon qoodetina'o daggooche ikkikkeena'o boono imiti qoyitoona animoon xephiiti miixoo maccee toommooch bi shakkii beeti kephoo oogeto tunetooch gogoona wushiyoo no waane quyeehe iteete. Ebin hayibe na wushooch illa ikkee ashoo waaneen toonoone. Wee maacheena'o waane wee ikkee goroocheen tuniyaanoommon bullee ashoonna e miixoon wokkiyoo bi qaawihe getoone. E miixooch kishoo imaani maccoo halloono qaawihe getoone. Taatoo waaneeno, taatoo bi beeti bi goroona ebi miixoon wokkii beeti sheereena'on kichoona, gaawuchi kuphi genneena'on, genneena'o toommoo shaggii beeti miixeena'on wokkiyoo qaawihe. Indittoonoona hala genneena'on waaneeno tune gaata, miixoo shaggimmona ciinnii cikkii beshoo tuniyaanoommon, miixoo shaggimmona boono hammii beete xaa'ooch, boonoochi wuroon quyooch, boono hammii beete xaa'ooch hammi'ina, boono miixoon bekkiyoona, dabbimooch, dabbim maccooch doyoo imoona, barbaree shaahech mooyina'on halloona e miixoon wokkiyoo qaawihe getoone. Ebi shaafirooch kolleeje dojjechina'o, doyechina'ona baree ceegawaati qoodech kuxina'o daneteete. Yaabechina'o boono daneti ariyoon gaachee dechkin diyoona maccooch gaacoo imo hakkimmee shuuneena'on boono gawaateemmooch yeebichoommono ubbee gattoona daachoon boono kobareemmooch Kafi guudee indee qeejjech Doonoo Indaashaw Kabbade shalligichitona. Meddemer taatee shalligoo kutina'ochi daachitinooch hayimmi yaabee qaaroona Kafi guudee daggitaatee yaabechina'ochi chee beyaagiti keejjinnee guudee Biltsiginna Paartii yaabechina'ochi iiqqee uumi harichiyoo bi toccoo getteete. Tsiyon Taddalech daakkoo beeta. Kafi guudoo Boongi katamee qeejjoochi meddemeree taatee ciinoona gattee diccooch immi yaabee qaaroona gawaatee beeyaagiti guudoo dubbiyoona katamee qeejjeena'ochi daggitaatee yaabechina'ochi keejjinnee guudee harichiyoo tocciteem. Harichiyoo yaabechoo toommooch iiqqee uumiyoo ariyee shaddiyoona aahena ontachoochi digenoo yechiyooch yamitoo tunoon harichiyee qoodechina'o biriiteetem. Harichiyoon ta ciinnammoona oogichi no iiqqoo daakkiti noone beeto. Maaci no waan daamire no shalligire no shalligoon no gabichammoona yiich amo shuunatoone, amo beete, amo aalle. No waan gin no shuuna shuuneena'o gabino shuunato noone, qaan echoo no woddiibe nattato. Echoo woddiibe no echoon baachan dambeecha waan no daachiibe nattato. Gin and no hin harichoo no daammate gub, woy tata daammate gub, wodde mooyina wotta waane echatina'one. Deshechat moo beetone. No ciicha bedeena'o, no kottatina'o beete, no ciicha bedoo beete. Wochin no wotta yama no ciichem no shuunem shuuneena'o beeteete. Damba echoo baatune am beete, no ana shuuna resh damba no echem echeena'o beeteete beeti. Ta waan yamo moo tuni ta daammat moo beete. Ta qelloona wochin no wotta maac ayinii ta iti mooyina'o beeteete. Ebe shaayineena wotta bara moon tuni am beeteena. Shuuniyaan noone. Talakka shuuniyaan taane, deshechat mooyina woddeena'one, shawoo beete, ashoo beete, Yeeri imiti hallee gaanneena'o beeteete, are gaanneena'on gaachiyaan noone, hin harichiyoon yeshire wotta wodda gaacoon gaacheresh, no biltsiginnoon uumiyee noone, xiishiyee noone, no maccooch wotta gaacoo imme noone beeti shalligoo ta ichate harichiyoone beeti moone ta ichato. Harichiyoon ciinnemoona gaawetone, hin harichiyooche no danet gaawe gallaame malloona, gallaame ikkoona bisha hi beeto, no kitaamitoo beeti gaanneena'on aabchire bariyoone. Eb gaanneena'on baritoo gubba aabchire shuunoo geyoone. Shuunoo no geetoo gubba aabchiresh uumiyoo deebiresh, maccoon qoodiresh, qelli wofaashoon qoodiresh, ubbe no maccoon tookki degeresh, kitaamitee shaddiyooch bariti noona maggoon shaddi'ina, arooche waa'i wotta beeti yeyoon daakki'ina, dabbimooch weyim industirii uumiyoon tookki yeshe'ina no shawee geddeti timoo shagooch no shuunemmooch, no yamemmooch, xumoo haroo getaanoon no woccemmooch gaawe eddoon weena gaawe yeshoon no yechet moone beet moon tama gabeeto. Qoyitee mechina'o daakkoona harichooche boono danet ariyoon diciyoona showee uumiyee gattooch konjiyoona digenoo daamuna boono kitaamitooch gawaatooch qannoon biriiteetem. Hin harichiyoon no ciinnamoona bulla illa no guboono no daammat moo beete, shiicha guttinnee guudeebe harichiyoo no daammat. Bashaqaalde harichiyachi tunaqqa ta waammoona wotta no guboono daammat mooyina beete, maadde ta gexxati maaci daammi hinne no beeteeti. Aaf echoona woddo amo beete. Nooch gommo gaawi, yaaco gaawi, barbara mooyina'o eche oocheti ando ta moone, no waan echat moo beete, shuunee hone. No shuuna gaa wotta biltsiginnoon xiishee noone. No woradoon, no guudoon beshaqqi, no worafoon, besha no shawee Itophiyaan ceekkee noone beeti malloo no ichat mooyina'o beete, are malleena'o gaachee noone. I beeti mooyina'on maacochiqqi no daammat moo beete, bareena wotta guboona boon daammiti moo beete, maachano no qayaqqa, no danaa beeti qiiheena wotta bekkii beeti moo beete, no kodooti katini gooree aaci no yamoona wotta tookkiramme noone beeti moone ta daammat. Illa ukke uumiyoo waa beete geta bi gettee beeto, baree dicciti shaweena'ochi gallaa meerechoo bekkii beeto, ikke kuxoona, ikke maccoona, woye taatoona ba waati uumiyoo toonoone beeto, bi bekkii bette mokkiroon, inni harichooche no doonammeto, digdicoon deebooch, shaddiyoon deebooch, taatoo maccoona ibaariyoo bi qaawihe, maccoo taatoona ibaariyoo bi qaawihe, qellishoo tababbariyoo woye na ibaariyoo bi qaawihe, Ebich, ebiyaaf, shaayoochena no kitaamitooch, tawaati dubbiyoocho beddaahe kottiqqina, wodde meeti, xeppe uumena'o, maccoona tookka shuune beetino beete shaayoochena, tugge shaagge gommina no uumiya beet moo beete, gabine hinnoona. Shuunaal gurmaashooch shuune malloo bedda no qechit hinno beete, macco mage wotta gijje kichoona, wodde dooye kexino shuuna beet moo ino beeteete, ando tagetta beet gommi no gaabicho chaamma beet moo ino beeteete, and bare noo kuphiishe no hamma moo beeton, gaawucha yechato none. Aabiche no aho beeto, aabiche no dihito beeton, no bariitin none beeto. Aroye bariitin noona, ando tinetaana, macco, kitaamite macco, no guude macco manjire bech bedde moyo amone dambe baach taach. Uumi awo be, dambe baach taach gaawo moyo be i beet moyon uyo qajjichina tamage amo quye he. No kitaamito ooga gaannone beeto. No kitaamito shaweerto allone, ayerto allone. Ambambone waabeet wodde halle haybe no alle no. Ibich gaawe uume shawo beete, gaawe ayere hinno beete. Ibin quye ina halle gaannon tookki degiiqina. Gaawuchi, bi iiqqoon, bi gijjoon, bi shalligoon, wojji inooche, shuunoochi gii inooche, shaddoo deewo bi magena, tookki itaaton tookki inooche, ibin taachi deebta, ibitama gibeete beeton kicho bi mage qaawi beet moon tama gabe tookcha galleeto. Kaf guudee indeqeejjech doono Endaashaw Kabbade bo qoodoona, yaabichina'o boono danet ariyoon gaachoona, deshbeet kocooch kindiyoona, maccoon qoodiyoona, ubbee gattoona, shaddoo koboriyeemmoch shalligichitoone, indeqeejjechino daakkoona, duye gattoon diciyoona, baalaagere koriidere uumiyoon kuphiyoona ubbee gattoona biltsiginnon xiishiyo qaammotunon arichitoone. Barbara moosheena otoommooch ichebe yaagit harichiyo ariyo iiqqoon uumi mootunon tiijji harichiyoon daammit yaabichina'o boono danet ariyoon daacho shaddo qaammotunon shalligichitoone. Ta giddit gatiyoona ne gattoon taach kemaachine immi niichoona gattechooch kashoon allit qellasho 15 natti naxoona bii toommooch maachito tunoon Kafi guude ibarciin yaabo harchita. Woraafe poolise komishine macce danooche shaggit haanooche Fitsum Teshoome. Hukko hallito Kaf guudo Can dubbiyo Gam xuggooch tunemmona Duud 20, 2017 maare natooba tunoon gumbecho bi tagge koberoona mallatita. Hukkoon hallite getteeto yaakketo Garramo Kidish tunoon gettit Kaf guude ibarciini yaabe barbare hukke gumbechino doono Malaaku Mangash xukket doono bo gattoon kemooch gabiyooch kichoona hammi bo beeta gommooch neechoona yaakket Garram gattoon ta 40,000 biroona kemebona getoona eche. Xukket doono bo qoodoona e biroona ta gattoon kemaach getoona bo gommono qaxiriyona. Gumbecho poolise qihoon xephi bi kichit qihoona xukket doono bo gattoon gabiyooch kichi 52,000 biroona kemmi bo gijjo yechi wobikkoon kexooch qaxiriyone. Kexooch shoori gone iqqi hammi beet doono gattoon taach kemaachone iqqi ippet yaakketo gommooch quyoona xumi 2 saate goore daggooch gumboona xoobona bo kasho beshemmooch bi tuniyoon Canni dubbiye poolise phire koberoon bekkihe. Kaf guude barciini yaabe barbare hukkena'ochi gumbechino Canni dubbiye poolisooch shaggit koberoon beegoona Garramo Kidish IFeDiRi hukke sheere mokasho 539 menne mokasho 1 ahich kolleetoon beshoona bo hallit ashkashe aalle hukkoona taggo qechoona Kaf guude ooge naalle kexoocho shakkise. Kaf guude ooge naalle beero gumbechoona giddet yaa'oon xepho tuniyoona giddet taggoon dabbiyoona yoocha qannoon beegoona miixe qaaroon elle i hukkoon hallit Garram toommooch gondittine maacoon beshite. Ebichi xephoona Kaf guude ooge naalle beero shaashikke biya oddo 2018 maare natooba heechit hukke xoottoona yaakket Garramo Kidish 15 natti qofoona bi naxiyemmoch maaco beshiyoon gumbechi yaaboon xephiyoona woraafe poolise macce daniye kuxo shakkit qihoon bekkita. Kafechoochi kiinoon harichoye beshata macce gaachitinona bi wuro bi quyemmoch bo qoode heenoon kechi bi yagit doono Takile Shalligit kasho habbatata. Doono Takile Shalligit kashoona bo beshit gooreno daggooch bareena'ooch shaahaniyo tunemme shuuneena'on gawatitno bo tuno gattata. Canne dubbiyooch hijjet doono Takile Shalligit 1961 maare natooba Eritre shoowo Asmere dojechina'ochi harichiye immi kocooche dojecho tunoona diplomona diire bo itoye gub barbare Tophiye kitaamiteena'och shuraaroona wodde natina'och booch ichet wulitinoon kamoona kechitone gettata. Wodde ariyechino tunet doono Takile Shalligiti Kafi kiinoon Ingilize noonooche Kafi noonooch shaddoona macco bi shemmemmooch bo tuniyoye beshata macce gaachitinoocho konjo immi shuunatone. Doono Takile Shallig uucha anaami buusheena'ona ikke maache buushe niheeno tunemmona 15 buusho buushisheena'ona awdde buusheena'ochi nihe niheenona. Kafi shiishe raadiyoona televizhiine koco bi choommono Kafi guude qeejo bo xiibeena'och hayun qaatita. Ooget no dabbesheena'ot Kafi televizhiine kocooche saato beddaacha no giddet haneena'o damba qachatooch dabbitnon shaayita hanoone aboona belacho belay tookka yagit echet no qaneena'o tashafo chagoon dabbiyem none. Kallam yagot no ba.